Ciao gent, dal Fabio di Scuola di Milanese, Cabaret Milano 2000. Vialter savì che podì iscrives al me canal YouTube, Scuola di Milanese, opür su Facebook, Instagram, Telegram. Insomma, sunt un pù depertüt per cercà de fà cunuss el noster milanes. Ma incö vöri tirà föra una roba che gh'u chì sül gos, no? Ve capita mai de vegh una roba sül gos che te gh'è de dila? Ecco, perché una società che la obbliga, perché la obbliga, vün de 90 an a adoperà el telefonin, el smartphone, no? Per pudè fà varè i so diritti, l'è no una società moderna, no. L'è una società che l'ha decis de fà föra i so gent, i so pader. Adess tüscòss l'è diventada un'app, un purtal. Ma chi l'ha fà sü sto sistema, sto paes, perché l'Italia l'è el noster paes, chi l'ha fà sü quest cunt i so man se tröva in cà di analfabeta, gent che la riess no a fà quel che la gh'avaria el diritto de fà e de avègh. Se ti per prenotà una visita o pagà una buleta te gh'è bisogn d'un fiö o d'un neót, se te ghe l'è, el sistema l'ha falì, l'ha fà un büs in de l'acqua. Questa l'è no un'innovazion, no, no, no. Questa l'è un'esclusion. La tecnologia la gh'ha de vütà la gent, no fà una selezion tra chi el gh'ha el diritto a la dignità. No. Quand se lassa indré chi l'è vegnü prima de nü, i noster gent, sem no dré andà avanti, no. Sem adré dumà a diventà püssé comod e anca püssé egoista. Ciao gent, dal Fabio. Scüsém el sfogo, ma gh'avevi propi chì sül gos de div a vialter. Ciao.